Lievo vi we, Khrista u rhakelie za nunu kenei se u Khristar peteko kelushüya we. Kechaca puo kepesishütuo. Karbimia kikru puo Khristamia chüketa la u rüna nu u howa di vor Dimapur nu lhou ba. Uko nuopfü teicie se thenunuoyo puo, puo za Javelin isi. U nuopfü liro kidney infection puo bata mu u kikru mha kezhü la kecükinu u theke re ba. Thenunuoyo zha kenie mese bo pezulie mo bata mu süla puo zie mu puo phiko rümi pezie ba. Nko kevibikeke za nunu shüki rüka keduyo puo pie u kikru kekhruohishü di ba. Derei tsierei u kikrue kecha se se morosuo ba. Süla kecha nu u nuoyo mu puo za liro Javelin isi u kikru la rei cha bacie. Thie nko Gospel Centered Life Series-u mezi di, dieliekeviue u chü pekuo pie mia kezho valieya we hau keputuo we. Mia kezho va pie tsücie hau u tie nunu pukecü sü rüphi, derei chü kephi nu we rethor zo. Jisue Pitor ki, va hie thenie thenie chü thenie ketso rei mia kezho va pie tsülie isi. Va hie thenie thenie chü thenie monyü va puo zo rei, va pie tsüketuo we rü mo. U ngumvümia puo khrieketuo rü mo. Rapist puo kezho vaketuo rü mo. U boyfriend morei u girlfriend morei u zemia puo, u sekewamia puo kezho vaketuo rei rü mo zo. Chüre sekecü mhatho puo te. U nei mo zhütuo zo, morei themia sü gei khepu la zhütuo zo. Sidi kezho va pie tsüketuo le pie rü mo zo. Derei dieliekeviue u chü pekuo pie u bu mia kezho valieya we. Mu nko why, how and what nunu keputuo. Why, kedipuo la mia kezho va tsü morosuo ga? How, kikemhie di dieliekeviue u chü pekuo pie mia kezho valieya ga? What, kedipuo mhie di mia kezho va tsütuo ga? Kerietho why, kedipuo la mia kezho va tsü morosuo ga? Ukepenuopfü u kezho va pie u tsüshüwate. Ukepenuopfü u kezho va pie u tsükeshüu hau metho zo, mia pete la zo, derei mia pete ngulieya mo. Kiüdi Ukepenuopfü ngukemezhie ngulie motaya ga we liro, u kepele la mo we, derei we mia kezho va tsüshü kemo la, Ukepenuopfü kezho va keshüu ngulie motaya we. Mathi 6:12 nu ngukelie, the Lord's Prayer nu sikelie, hie kezho va pie hie tsücie, hie mia kezho va pie mia tsü kewatuo-i. Mathi 18:35 nu rei ngu lakelie, nieko kehoupuorei nie siezemia kezho vashü tsü ketho chüwa mo liro, teigei keba a Puou rei nieko gei sükemhie chü zotuo isi. Puocau nu we, Ukepenuopfü u kezho va pie u tsükeshü la nu, we mia kezho va pie mia tsü morosuo isi mo. Derei Ukepenuopfü bu kezho va pie u tsüketuo la, we mia kezho vashü rei shü morosuo we isi. We mia kezho vashülie mota liro, Ukepenuopfü u kezho vashü kewau ngulie motaya. Ukepenuopfü u kezho vashü kewau ngulie mota liro, dieliekeviu gei vor tsolie mote. Süla thie nko mia kezho va morosuo we. Kenieu, how the gospel empower us to forgive. Kikemhie di dieliekeviue u chü pekuo pie mia kezho valieya ga? Romiako 5:10 nu ngukelie. We Ukepenuopfü ngumvümia puo kecü ngulie. Sizo shierei Ukepenuopfü uko kezho vapie u tsüshüwate. Mhanuü ae a themia hau kezho valie kenjü zo iba tawe liro, ae a kele nu themia hau puo kephoumae a kephouma ki zhakuote ibate. Hau cross caru nu cross-u bie pecü bate. Ae a thuo a kephouma bie pecü bate. Ae a thuo a kele nu Ukepenuopfü a kezho vapie a tsüshüzhü zo. Derei themia hau we puo kezho va tsü sü mo ibate. Ae a thuo a kephouma bie pecü batawe liro, ae a thuo a-u se Ukepenuopfü ze kemezhü bate, sidi Ukepenuopfü kemesau bie pecü bate. Derei dieliekeviu puo cau si tuolie tawe liro, dieliekeviu-e u kephouma mezhü pie u bu kithede puo phoumamia puo te shi kecü silieya. Mia u gei kithede puo phouma pezha se shü zo shierei, we süki Ukepenuopfü gei phouma pezhakuo kecü silietaya. Sizo shierei Ukepenuopfü u kezho vapie u tsüshüwate, mu sü ngulieketuo la, we mia kezho vapie mia tsü morosuo kecü mengu vortaya. Sükemhie di dieliekeviu-e u chü pekuo pie u bu mia kezho valieyawe. Seu, what, kedipuo mhie di mia kezho va tsütuo ga? Ukepenuopfü bu u kezho vapie u tsüketuo la, we rei sükemhie mia kezho vashü morosuo. Derei u melou nu mia kezho vakewa rübei mo, tsierei ba sa lo, kezho vapie tsükewa themiau bu rei sa, u ze mu Ukepenuopfü ze kenu silie morosuo kecü u kecha mu u melou mengu chüsa morosuowe. Mu hako chüketuo rü mowe. Derei hau la nu dieliekeviu bawe, mu dieliekeviu-e u chü pekuo pie u bu puo medo kemhie nu mia kezho vapie mia tsülieyawe. Amen.